Ka ngailut gamsung mite, India in vannoi pumpi hotling soh natna corona gal asat nasatah in amachal jingin ahi. Hichan gei machalna aum theina le natna a kon sangtah a kivendohna aum theina hi gamsung mite pampotdoh louva na um uva, nangho le nangho na kiven uva chule gamsung huhtupna dinga kiphaldohna na nei jal u ahi. Nangho in na gam u India venbitna dingin gentheina sangtah in, sangtah na toh tauvin ahi. Gentheina le boina jat chom chom na kimaitopiu jong abonchan ka he in ahi. Kimkhat in an neh tui don in boina na toh un, kimkhat in mun khat le mun khat kikah a che le vale in boina na toh un. Chule kimkhat chu ama in le a insung mite toh kikhen kang jong na um uvin ahi. Hijeng jongle na gamsung u khohsahna jal in sepai umchan themtah bangin nangma cheh in na mopoh nau na kitoh cheh uvin ahi. Hiche hi India danpi a kisei eiho India mite kiti laitah thahatna chu ahi. Eiho India mite in Baba Saheb Doctor Bhimrao Ambedkar pen nikho lopna a ipeh thei pen u chu eiho jousen tha isen khom uva, isen khom nau, itahlang nau hi ahi. Loi le golte, tulaitah vannoi pumpi natna corona chungchang thudol nei hetthem cheh uvin, hiche natna hi chalbe na lou dinga India in pan ahoi pen in akila jingin, hiche pan akilah dan hi ahettohsah nahi cheh uvin ahi. Gamsunga corona natna nei mihem khatcha akimudoh masang peh a konin India mite in corona natna umna gam a kon hung kholjin ho chu huikong ngahmun ho a chun kholchilna le vetlhahna ana kinei jing tan ahi. Gamsunga corona natna vei mi 100 alhin masang chun India pam lam a kon hung lut ho chu nikho 14 thon louhela akikhultup ding uvin thupeh ana kinei tan ahi. Mipi kititna kailhang in golnop bolna mun ho le tahsa kichepna mun tamtah ana kikhah in ahi. Gamsunga corona natna nei mi 550 ahung lhun chun India in nikho 21 kikhulkhupna hinkho ana kichalhahpi in ahi. India in boina ahung khohset ding akingah pon, hiche sang chun boina chu ahung dondoh a pat in suhbei ding akingaito in, chule thu ahung lhun dungjuiyin thulhuhna gangtah in akila jingin ahi. Eihon lampi dihtah ina jot khauve ti hi nikho phabep sunga thilsoh ho a kon kichehtah in mudoh thei ahitai. I gamsung ding uvin mipi kikhin gamlatna le kikulkhupna kibol hi aphatchom mama jengin ahi. Sum le pai dinmun sehseh akivet le nasatah a khenem danin akimunan, ahinlah mihem hijat hinkho toh tekah dingin sum le pai dinmun khenem hi seikham jong ahilai jin ahi. India mite in inei khamkham uva pan ilah khom nau le lampi ikisem ho hi tunin vannoiyin kihoulimna in anei thei tan ahi. Loi le golte, hiche ngaidan jouse akilah khom toh lhonin Lhaphul nisim 3 chan geiya dingin India pumpi kikulkhupna hi akisusau tan ahi. Corona natna kiti hi gamkai thah a ikithejal sah louhel ding uvin gamsung mite henga temna le taona ka hin nei jin ahi. Mun neocha khat na corona natna nei mihem khat seh jong chu ibonchauva igelkhoh cheh ding u ahi. Corona natna jeh a mihem khat in thina ato jongle hiche jong chu gelkhoh cheh ding ahi. Hiche jeh chun mipi kititna mun hoa chingthei tah in kiveng u hite. Lhatun nisim 20 masangsea munpi jouse, police station jouse, district jouse le state jouse in kikulkhupna hi ichan geiya anit uvem ti phatah a vetlhahna kinei ding ahi. Corona natna a kon kivengdoh gamkai ho chu kimelchih ding ahi. Hiche patepna neocha sunga lolhinna nei, natna kilahsonna dinga tahsan um kit lou ahile amaho gamkai chu Lhatun nisim 20 jou tengle akhoh dungjuiya angaichat thilho kichoh theina le potdoh theina phat kilha ongpeh ding ahitai. Ahinlah hichea het ding chu, hiche phalna kipe ding hi thil tamtah a kingamna lai ding ahi. Koima poupou moh potdoh doh deh lou ding ahi. Kikulkhupna dan le thupeh ho akipal le, achule corona natna hung um kit thei ding dinmuna aum khah le hichea phalna ho chu kinunglahdoh ding ahi. Loi le golte, Lhatun nisim 20 jouva gamkai phabep ma kilha ongna um ding kiti hi, sopi u le nao nitin hinkho kimanchahna a hahsa mong mong ho gelkhohna a kibol ahin, hetthem cheh ding ahi. Niseh a neh kihol thu ho, nikho tha kilo a hinkho hing ho, amaho chu ka insung mite ahiuve. Ka gelkhoh pen lah a khat chu amaho hinkho a gentheina suhlhom ding hi ahi. Sorkar in amaho kithopi dingin Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana kiti akibol in ahi. Kimapuina ding lamhil thah akisem jing laiyin, mi genthei ho lunglutna ho jong phaten akikhohsah peh in ahi. Tulai hin anche louhing phabep ga lah phat jong ahin amachal jingin ahi. Central le state sorkar in lou lhou mi ho boina ho suhlhomna dingin pan akila khom jingin ahi. Loi le golte, tunia India in thil lhomcha anei jing laiyin, khangthah miching mithem ho temna ka nei nome. Hichu mihem jouse ding le vannoi pumpi khankho gelna a corona natna vendohna dingin lou asemdoh masapen in pang ute ti hi ka tepna nom ahi. Loi le golte, i thohhat cheh uva dan kisem ho i jui cheh u le vannoi natna corona gal hi i jo thei ding u. Hiche tahsanna nei pumin achaina in thil sagi tosot dingin temna ka hin nei uvin ahi. Akhatna, mihem kum tam ho ahi dia a natna neisa ho chu in mun cheh a phaten vengbit un. Anina, kikulkhupna le mipi kigamlhatna toh kijoma in mun a eima kisemthu maitom le mutom thon louhel a kibol cheh ding ahi. Athumna, tahsa suhhatna dinga Ayush lou le aithem ho thumop dungjuia phat jouse in tuilum don ding ahi. Na mobile a Aarogya Setu mobile app kikhumlut in lang, corona natna kithejal be louna dingin panla in, midang ho in jong a phone uva akikhumlutna ding uvin tilkhouvin. Genthei insung ho najo chanin vesuiyin, adeh in an neh tui don thil ho suhlhing peh in. Agupna, sum le pai nahol khompi hihen hoilam mun hile nanghon natoh khompi ho ngailutna neiyin, nitin ahinkho uva angaichat ho chandel sah hih in. Asagina, gamsunga corona natna galsat ho, doctor, nurses, damtheina dinga natong ho le police ho jana sangpen peh ding ahi. Loi le golte, kikulkhupna dinga dan kisem ho jouse hi Lhaphul nisim 3 kah a dingchang tah a jui cheh dingin ka hin tem uvin ahi. Na umna mun cheh uva damtah in um cheh un.